Megantoni en vivo. Desde estos momentos, infórmate en 5 minutos de las noticias más resaltantes del día. Oga, maika aka nonaigake otimaganira Kamiseaku, nonkamantaigakempira oka niagantsi oniaganira Megantoni en vivo. Irorotari maika noniaigakempira, nonkamantaigakempira maani oka koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku. Okari tavagerintsi irashi ganado maika tsonkatapaaka, onti ipimantaiganake tovaini ganado, ikaravageigi 306 pagitopageniro aka otimaganira Megantoniku. Oka patiro tavagerintsi omarane maika tsonkatapaaka, onti ipimantaiganake 306 vacas intiri toretes. Aikiro tovaigatsirira ityomiani, irorotari intovaigantanakemparira, intimanakera ivatsa. Ogari ikenkiaigakerira maika irashiegi neakoigankitsirira, impoteni irogimonkaigakerini irashiegi iriroegi, ineakoigakempara impimantavageigakera. Yokari tavageiganakerori turismo aka Megantoniku ineaigake 15 onagetakera turístico ashi onetsaakenkanira. Okyaenkarira koneatakotanankitsirira oficina ashi turismo aka Megantoniku, maika tavageiganakerorira ineaigakero magatiro onagetakera distrito, okarati 15 ashi oneakenkanira timagetankitsirira turístico. Omirinka otimagetake onakera itimaigira matsigenka intiri yine yami, aikiro nia katsirinkaari anta Timpiaku, ontiri oparigaatira nia anta Kamiseaku. Akari Megantoniku ineaigakero kametianintaigatsirira, omirinkatyo timaigankitsi tsinaneegi evankaroegi. Okari piteti otimakera campaña ashi certificación irashiegi matsigenkaegi kametianintaigatsirira timaigatsirira otimagetaganira Megantoniku, oneinkani magatiro onti naigankitsi tsinaneegi evankaroegi, maganiro onti ovegagataka ogitoku. Aikiro oniakotunkani ogimonkakotakenkanira magatiro neakoigakarorira yagaigirira igorikiegite 300 soles ashi pensión Contigo. Otimakera chapi operativo, iaigake ikamosoigakerira aka Kamiseakunirira pimantavageigatsirira, ari ineaigakero kara magatiro sekatsipage visagetanankitsirira ovegagatanakara. Oka kashiriku diciembreku yantaigake operativo ashi ikamosoigakerira pimantavageigatsirira aka Kamiseaku, ari okara ineaigakero sekatsipage vegagagetanankitsirira. Irorotari maika Seguridad Ciudadana, Microred ashi Salud Kamiseaku, ontiri aikiro Rentas, tavageigatsirira Megantoniku, okakagantakero ashi ovuokagetakerora vegagagetankitsirira, ganiro opimantaagani sekatsipage anta otimagetaganira. Maika tsonkatapaaka oka noniaigakempira maani koneatakogetanankitsirira aka Megantoniku. Irota nonkantaigakempira aikiro, nompaiganakempira niagantsi, kametsa pogavisaigakerora ashi omechotaganira, ontiri aikiro pokapaankitsinerira okyaenkarira shiriagarini. Maika intaga noatae.